In musicyin, un musicien. Lès musicyins vont djouwer. Les musiciens vont jouer. In mwène, un moine. Lès mwènes sont en r'traîte. Les moines sont en retraite. In-alcotî, un bricoleur médiocre. Qué in-alcotî èm' n-ome, quel bricoleur médiocre mon mari. Ène algarâde, une drôle d'aventure. Ène algarâde avou ène feume, une drôle d'aventure avec une femme. Ène altèsse, une sorte de prune. Dji mindje dès-altèsses, je mange des prunes. Ène alure, un aspect. Èle a ène drôle d'alure. Elle a un drôle d'aspect. In-ameûblemint, un ameublement. L'ameûblemint dèl môjo, l'ameublement de la maison. Dès-amidales, des amygdales. Il a stî opèré dès-amidales. Il a été opéré des amygdales. In laminwêre, une usine, une machine. Èl laminwêre èst-abimé. La machine est abîmée. In-amitieû, un affectueux. C'è-st-in tchén fôrt amitieû. C'est un chien fort affectueux.